šaddan dan ii leat maid, dan liekkus nieiddas Márias, dat mánná beastin šaddá. Jus son ii livčče riegádan, de livččeimmet buot earránan, suola váimon dorvat. Mii giitit duo beasttamin, golmmogiin don šaddan lea, o beasttašit min bahás. Mun áiggun dál goit veaháš hupmat dás. Ja jurddašin, mun muitalan gii mun lean, jus muhtin ii dieđe. Mu namma lea Elle Máret ja orun dáppe Guovdageainnus, Mironis. Ja lean ovdal maid leamaš dás mielde hupmamin juovlakaleandaris. Ja mus lea goit veaháš maid mun dál dego háliidan hupmat. Odne lea vuosttaš sotnabeaivi adveanttas. Dál álgá ođđa girkojahki. Dat leat njeallje sotnabeaivvi adveantaáiggis ja dat áigot muitalit ahte dál leat fargga juovlabasit. Mii vuordit iluin juovlabasiid. Ja mun logan dan lohkosa maid álo lávii lohkat dalle go mii leimmet mánát. De ledje dammanaga guovllus muhtin oapmegeahččit, geat ledje guođoheame sin ealuset ihkku. Ja geahča, Hearrá eŋgel čuoččui sin luhtte, ja Hearrá čuovgatvuohta báittii sin birra. Ja sii ballagohte sakkarahkan. Muhto eŋgel celkkii: Allet bala. Dasgo mun muitalan didjiide stuora ilu. Didjiide lea odne beasti riegádan, dat Hearrá Kristus, Dávveda gávpogis. Ja dat galgá leat didjiide mearkan: Dii galgabehtet gávdnat máná gissojuvvon ja veallámin kruppá siste. Ja dallánaga lei eŋgela luhtte almmálaš veahka mii máinnui Ipmila ja celkkii: Gudni lehkos Ipmilii allagasas ja ráfi eatnama alde ja olbmuide Ipmila buorre dohkálašvuohta. Ja odne mii cahkkehit juovlačuovggaid olles riikkas, gávpogiin, giliin ja ruovttuin. Mii háliidit juoga láhkai ráhkkanit juovllaide, mii dovdat dakkár juovladovddu maid ii oba máhtege sániiguin muitalit. Mis lea miella ráhkkanit juovllaide máŋgga láhkai, biebmoráhkademiin, čiŋaid ráhkademiin ja dieđusge juovlaskeaŋkkaid ráhkademiin. Mis lea dieđusge olu hušša ja doapma. Muhto mii galggašeimmet leahkit dakkárat geat ráhkkanit siivožit ja váldit buot gulul jaskadit. Ja mii galggašeimmet ráhkkanit dainna lágiin, na, mii galggašeimmet girkuin mannat, lohkamiin ja dakkár báikkiin gos Ipmila sátni lea gullamis, diet livččii hui buorre. Sámi risttalašvuođa oahppu ja árvvut čuvvo daid boarrásit áiggi olbmuid ná. Ipmila sátni galggai ruovttuin maid adnot beaivválaččat, dat galge iđđes rohkosat, eahkes rohkosat, sálmmat lávlojuvvot. Borranlohkos, giitusrohkos, dat galge lohkkojuvvot. Áhčči min rohkadus ii galgan goassege vajálduhttit. Ja sivdnidit galggai álo go vulggii mátkkoštit ja go bođii amas báikái ja guvlui. Ja jus lei mihkkege earenoamážit dáhpáhuvvan. Rohkadallat galggai muitit juohke áiggis ja dilálašvuođas vai barggut ja áigumušat lihkostuvvet. Ja galgá álo muitit bidjat olles eallima Ipmil Áhči háldui. Ja rohkadallat sus veahki juohke áššái eallimis. Ja atnit vuollegašvuođa ja olmmošvieru earáid vuostái, diet lei dego vuosttaš báhkkon eallimii. Olmmoš fertii viggat hárjehallat váldit buori vára risttalašvuođa oahpus ja árvvuin. Dat ii oba dohkkehuvvon ahte don it beroš dain. Dat lei buot dárbbašlaččamus ovddit buolvva olbmuin. Nu mii galgat čuovvut dan oahpu masa mii leat oahpahuvvon, Luthera oahppu, logi báhkkoma, osku artihkkalat, Áhčči min rohkos, gástasakrameanta ja áltársakrameanta ja láhka ja evangelium galggai gullot vurrolaga. Nu mii leat oahppan. Biibbal, sálbmagirji, katekismus, biibbalhistorjá ja Luthera postilla ja risttalaš girjjit, daiguin mii leat bajásšaddan. Muhto mo lea otná áiggi mis, dat lea stuorra gažaldat. Áigi lea rievdan ja visot lea rievdan. Olmmošluonddu dáhtu ja jierpmi mielde máilmmi viisát suohtalagan ráđđejit olles máilmmis. Jus kristtalašvuođa árvvuid hilgut ja guođđit, de šaddá guorosvuohta, mii deavdá juohke báikki, iige šat lihkostuva mihkkege mange láhkai. Ipmila bassi sátni lea hui divrras dávvir. Ipmila sáni bokte lea buot sivdniduvvon, ja dan bokte bajásdollojuvvo ja bisuhuvvo buot. Ja nu guhká go mis lea Ipmila buressivdnádus, de lea mis visot buot maid mii dárbbašit, sihke dearvvašvuohta, birgenláhki, bargomokta ja eallinmokta. Mis leat olu fiinna, čeahpes, searalaš nuorat, geat leat gásttašuvvon dainna bassi gásttain maid Jesus Kristus lea ásahan dan golbmaoktalaš Ipmila nammii. Jus eai beasa oahppat Ipmila sáni neavvagiid, de sii gal báhcet áibbas guorosvuhtii. Sii berreše maid muittuhuvvot ahte Ipmila sáni oahpahusa eai galggaše hilgut. Muhto dan berre olmmoš álo geavahit, mannat gullat girkus, lohkamis, sotnabeaiskuvllas ja ieš maid logadit vai ii vajálduhte. Áhčči min rohkos lea dárbbašlaš logadit. Ipmila sátni galggašii leahkit vuođđun eallimii, bargguide, ohppui ja ásahusaide, ealáhusaide ja bargosajiide. Ja de lea veaháš rohkadallama birra. Dat lea hui dárbbašlaš rohkadallat. Ja rohkadallat Jesusa nammii. Dat gávdno Johannes evangeliumis 16. kapihttalis, 23. vearssas, doppe oažžu logadit daid birra. Ja dat min rohkadus galggašii álo vuođđuduvvot dan ala maid Jesus lea dahkan min ovddas, ruossajápmima bokte ja bajásčuožžileamis bokte. Goas mii galggašeimmet rohkadallat? Na dalle go mii dovdat dasa dárbbu ja áibbašeami. Daid birra oažžu lohkat 1. Tessalonihkalaččaid girjjis 5. kapihttalis, 17. ja 18. vearssas. Ja Áhčči min rohkos lea stuorimus rohkos maid Jesus oahpahii su máhttájeddjiide. Ja nu leat mii maid beassan oahppat ja min áddjá lávii lohkat, mii eat dárbbaš oba eará máhttit ge. Dat sisttisdoallá buot maid mii dárbbašit, sihke dán eallimis ja boahtti eallimis, nie lávii lohkat. Ja dat lea olu mu mielas hui buorre. Mii eat oba dárbbaš, lávii lohkat, mii eat oba dárbbašge eará, muhto mii oažžut jus háliidit iežamet sániiguin maid rohkadallat. Dat lei dakkár hui risttalaš áddjá, lávii vel hupmat, mii leat olu das oahppan, mun doaivvun buot su áddjubat muitet, dat geat juo dalle ledje, muitet dat, dat humai juohke beaivve. Mun lávejin muhtumin, in mun juo dieid gille gullat, dieid dárbbaš juohke beaivve. In mun dan áddjái gal duostan maidege, jurddašan. Orui juo nu váivi gal oba. Nie dat lei rohkadallama birra. Na vel de láven jurddašallat ná, mu mielas lea dat maŋimuš áiggi ja gitta dego leamašan dakkár juohkelágáš imaš áiggit. Dakkár dego láittas áiggit. Vaikko lean dearvvaš, iige oro mihkke váilume. Muhto dat orru, ii oro, dat orru dakkár hui lossa áigi maid. Ja dan dagahii dat, diet dávda mii dalle bođii ja bissehii olles máilmmi. Ja olu olbmot buhce, olu olbmot jápme. Ja dat maŋimuš áiggi dego jagi leamašan hui olu olbmot jápmán, sihke lihkuhisvuođaid bokte ja fáhkkajápmima bokte, dávddaid geažil ja ii oro šat oba albma oadjebas áigi ge. Ja olmmoš dovdá gal ilmmi galmmasvuođa ja fámuhisvuođa, in mun dieđe mii oba lea ge. Ja visot orru dego liságan olles máilbmi, orru dat dal de bieđgana. Nie dat lea mu mielas, vai leago ahte olmmoš lea boaris, nu go láven muhtumin jurddašit. Gal leat soaitá dat. Orru dego dakkár, dat dal de juo bieđgana visot. Nie dat lea. Ja mun de láven muhtumin. No ja dakkár, na go dakkár diliid čađa manná ja máilmmis orru dego soađit gullojit doppe dáppe. Ii oro šat dakkár riekta oadjebas áigi. Olmmoš šaddá hui olu jurddašit, mo dat dal manná ja mo dal minguin olbmuiguin galgá maid mannat. Ja dáid maŋimuš áiggi máŋgii badjána dego gal čiekŋalis rohkadallanhállu. Ja nu háliidan dego rohkadallat olles Guovdageainnu álbmoga ovddas. Ja orun dego hui ráhkistit buohkaid, vaikko in dal buohkaid dovddage, in dieđege. Muhto ii dalle go olmmoš lei nuorat, dalle gal sáhtii jurddašit ja ruohon, ja dien dat lei leat dáiga. Muhto dál olmmoš dego eará láhkai rievdan. Na mun go in dieđe, inge mun dieđe gos dat jurdagat bohtet. Mun ii leago leamaš daid maŋimus áiggiid. Ja mun lean dal dego jurddašallan, na amma dal livččii mis dego áigi buohkain, ahte mii álggášeimmet dego Ipmil Áhči guvlui ja rohkadallat Ipmil Áhčis, dan golmmaoktalaš Ipmil Áhčis veahki. Vai mii oččošeimmet dakkár rievttes jurdagiid. Ja mun, diekkár jurdda mus leamaš daid maŋimus áiggiid, vai mii sáhtášeimmet dego dan guvlui bargat, ahte mii fuomášivččiimet, mis lea jápmemeahttun siellu, mii ii jáme goassege. Nu han mii leat oahppan Ipmila sánis. Ja dego nie jurddašallat, mii galggašeimmet gal Ipmil Áhčis veahki čuorvut. Ja bivdit suttuid ándagassii addojumi Jesus Kristus, su ráhkis bártni, Jesus Kristus, min beastámet bokte. Ipmil Áhčči han lea lohpidan su sánistis gullat juohke ovtta, juohke olbmo, guhte su čuorvu. Ja son lea álo juohke ovtta lahka. Ja son ráhkista buot olbmuid. Mii leat buohkat su ovddas ovttaláganat. Leažžat dal nuorat dehe boarrásat, allaoahppan olbmot dehe dakkár gii ii máhte maide. Mun lean ovtta sajis gávdnan Ipmila sánis, muhto mun in muitte gokko lea, gos čuoččui ná, ahte ii galgga vel dat buot gáiggimus ge láhppot gii Ipmil Áhččái dorvvasta. Ja mun jurddašin dalle, mun orun dego okta dain. Ii ipmir maidege. Muhto lea nu somá go dakkár nanu lohpádusat, ii oktage galgga láhppot. Vaikko ii orošii ipmirdeamen maidege iežas mielas, orošii heittot iežas mielas. Muhto ii galgga láhppot gean Ipmil beassá fievrridit. Ii go dat livččii oba buorre, jus mii dal álggášeimmet rohkadallat. Galggašeimmet dakkár buriid jurdagiid oažžut almmi guvlui. Mii geat leat oahpahuvvon, geat beassat Ipmila sáni oahppat. Ja mun jurddašan dán Guovdageainnus gos leamaš oba olu risttalaš olbmot. Ja inge mun go oba dieđe dakkár, mun in oba jáhke go doppe leat dakkár olbmot mat eai beroš Ipmila sáni. Mun jurddašan nie. Nu, Ipmil Áhčči lea juohke ovtta lahka ja seamma divrras sutnje juohke olmmoš. Ja dat orro dego Ipmil Áhčis livččii hui garra čuorvun go leat juohkelágaš heađit máilmmis gullojit, mis dat gal lea hui buorre dilli. Leamaš han álohii. Muhto mii veahá muitit dalle go lei soađi áigi, lei veahá ballu mánáin nai. Mánát oidne maid, eai olbmot leat movttegat. Ja dat fertii maid dego bisánit. Jurddašan go ledjen mánná, muittán go dat, na go dal dego báhtarit ge johtát ja dohko, dalle gal besse meahccái báhtarit ja doppe gávdno, dán áigge ii beasa gal gosage. Dihtet juste gos dat lea giige. Ja okta diŋga báhcán go muitui, go mii johtáimet nuorttas Ávžžis. Ja áhčči galggai vel mannat viežžat muhtin diŋggaid doppe Ávžžis dan viesu luhtte. Mii leimmet juo dieppe nuorttabealde, Njállavár guoras, mun muittán hui álki dien die. Ja earát vulge ja eadni bázii ahte vuordá dan, ii dat boađe. Ja láve ieš lohkat son jurddašii, na gal dat gal dieđus báhčaledje juo, dehe juo gal ládje. Ja de go muittán eadni vázzá go mii álggiimet goađis eret, dat vázzá, čuožžu doppe ja geahččá. Na várra jurddašii nie maid go ii boađe. Muhto dat bođii goit dearvan ruoktot. Ja de mii gal johtáimet. Láven dego dál dego gova oaidnán, nie dat čuožžu doppe ja geahččá, vuordá dan hirbmadit. Na ballá han dat, mii dat lei šaddan, gii bođii. Mii dat gal oba beasaimet vieso lusa mannat, dat ledje juo cahkkehan buollit viesu. Muhto dat lei mannan, dat go ledje lahka rávis olbmot ja doppe ádján go juoga man láhkai. Nuorat dat leigga mu váhnemat dalle, ba dalle go 30 jagi goabbáge. Diet gal muittut lávejit ja láven dan dál dego jurddašit, na dat orru okta čuorvvas Ipmil Áhčis olbmuide, bisánehket. Ja dat lea vel nubbi muitu dego. Go mun ledjen, in mun, na 30 jagi mun gal ledjen badjel, nu mun ledjen. Ja de šadden buohcci dás, de ledjen iežan ruovttus dieđusge. Ja šadden sykestuvvai. Ja de bođii nubbi olmmoš, mii lei šaddan buohcci, dat lei okta boares áhkku dáppe, boares olmmoš Guovdageainnus eret. Ja moai šattaime ovtta latnjii dieđusge. Ovtta ija leimme, goabbánai ii lean mihkkege iskojuvvon. Dat lei dušše go fáhkka šattaime. Ja dat boares olmmoš lei gal risttalaš áhkku. Humai hirbmadit, humai olbmuin leat bárttit. Olbmos leat bárttit nu dakkár mávva buohccivuođa. Dat leat Ipmil Áhči rávkamat. Dat lea go Ipmil Áhčči áiggošii juoidá buori. Ja humai dan birra, olbmot bohtet dakkár feara makkár bárttiide máilmmis. Dat humai hirbmadit dat áhkku. Muhto buot dat bárttit eai leat dan dihtii vahágin. Muhto čuovvu juoga buressivdnádus áiggi čađa. Ja iige olmmoš go sáhte, jus nubbi olmmoš lea šaddan bártái, jurddašit, na, lohká dat áhkku hupmá. Eat mii go sáhte jurddašit, diet lea oba heajos olmmoš dehe mahkáš dakkár. Die sis leat áigá, nie ii sáhte jurddašit, lohká, áhkku hupmá dat munnje hirbmadit. Dat ferte jurddašit, na, dat ferte Ipmil Áhčči juoidá áigumin dainna. Dat ferte su dáhttu goit, go olbmot bárttiid sisa šaddet. Ii olmmoš sáhte nu jurddašit, ahte diet lea juoga heittot dehege bahás olmmoš dehe mo dal de, dat ii sáhte. Ferte jurddašit, dat lea Ipmil Áhčči, lea juoidá dat áigumin dainna. Ja mun jurddašan, dalle gal olmmoš go lei nuorra, dál go boaris lea šaddan, dat olmmoš de eambbo jurddaša. Dat lea oahppan eallimis hui ollu. De láven jurddašit, ii olmmoš sáhte moktege jurddašit bahá nuppi birra ja iige heittohin jus juoga bártti sisa lea šaddan. Muhto dat dušše dakkár Ipmil Áhči čuorvasat. Nu logai dat áhkku. Ja nu láven munnai dál dego dál jurddašit, na ma dál lea Ipmil Áhčis dakkár garra čuorvvas juohke olbmui ja jorgalehket, jorgalehket dal eret suddogeainnus. Ja bohtet Ipmil Áhči lusa din suttuin, no, de sus dan árpmu ja suttuid ándagassii oažžu juohke okta gii boahtá duohtavuođa dovdui ja háliida Ipmil Áhči mánnán ja árbmui, Ipmila árbmui. Ipmil Áhčis han buot fápmu sihke almmis ja eatnan alde. Eat mii dárbbaš ballat gal. Nu dat gal lea maid. Ii oba dárbbašivččege ballat. Muhto olmmoš dat gal šaddá ballat, dainna go olbmos dat hui olu gal heittotvuohta. Dat šaddá dovdat olles eallináiggi. Ja vikkašii muhtumin, háliidivččii, mun galggašin šaddat buoret. Buorebun, nie mun láven muhtumin jurddašit, buoret áhkku ja buoret vuoni ja visot diet. Láven jurddašit, ii dat gal šatta goassege, ferte olmmoš mannat nugo lea dan eallináiggi. Muhto dat lea gal hui buorre, mii beassat goit Ipmil Áhčis rohkadallat veahki. Dan mii gal šaddat hui dávjá. Dan mii gal, go mii fuomášit, vuoi vuoi mun, go mun lean diekkár ja duokkár. Na mun gal, mun muittán nuorabun, no, dál go boaris lean šaddan, dat lea nu buorre dilli jurddašallat ja doppe čohkkát dálus boares olmmoš okto, na vaikko mus gal leat olbmot leamašan čađat mat orrot dás de. Muhto dat lea goit nu nai, eat mii ballat gal dárbbašivčče. Jus mii oskut Jesus Kristusa ala, su bokte mii leat Ipmil Áhči mánát. Ja agálaš eallima árbbolaččat, dat lea hui somá maid jurddašallat. No ja mus lea dál vel dego miella leamaš dego ná hástit buohkaid. Dan mii galggašeimmet bidjat alcceseamet dego juogalágáš mihtu. Mo mun dál galggašin, mun gal láven jurddašit measta dan ja nie dego lávejit gal lohkat ođđa jagi mihtu dál bidjat. Ja dál jurddašin, mii galggašeimmet dego nie, mii galggašeimmet dál lávlut hui olu juovlasálmmaid. Ovdalaš áigge lávii nu issorasat lávlut. Galggai juo álgit dan vuosttaš sotnabeaivvi, buot njeallje sotnabeaivvi gal šattai nu lávlut juovlasálmmaid. Muhto dál lei olmmoš dieđe, dalle gal muittán mun go vel mánát ledje smávva. Dat lávejedje mánát čoagganit ja nu lávlut, dat nuppe dálu mánát maid. Ja hirbmat lávlut juovlasálmmaid ja mun ledjen oktii váldán kaseahttai, in mun leat gávdnan šat dan oba kassage. Hirbmat somá go mánát nu lávlot. Dalle go válddášii áiggi. Ii olmmoš goit dál báljo ba šat ge lávlo. In mun dieđe mii, ja mun gal, dus boares olbmuin leat ahte jietnage nu lávdnán. Mun nie dat leat gal jurddamus, nie mii galggašeimmet mahkáš dahkat. Bidjat ovtta mii áigumuša. Muhto dat lea gal dieđus nu ahte de mii vuohon fertet rohkadallat Ipmil áhčis veahki dasa. Eat mii leat šaddamin gal nagodit maidege. Nie dat lea. Die jurddašii. Ja dat maid mun dal dál lean hupman dán háve. Dat lea goit leamaš hui dárbbašlaččat, hui dárbbašlaš oasit ja barggut dáppe dan Guovdageainnu olbmuin beaivválaš eallimis. Goit doppe gos mun lean orron ja ahte dal lea dego álo hupman dáid ja neavvon, viggan neavvut Ipmil sátnái. Ja girkui ja mannan ja Guovdageainnus álo leamaš viššalat girkus dalle. Ja mun jurddašan ahte galggašii bistit ja goit dáid. Eai leat goit nu heittot ortnegat ja oahput ja neavvagat dain leamašan. Ii daid goit orošii mu mielas gánnáheamen hilgut ja dušše heaitit eret. Muhto dat galggašii ain bissut anus ja áimmuin. Ain boahtteáiggis ja boahtte buolvvaide. Nu guhká go máilbmi čuožžu. De fertejin lávlut vel, háliidan lávlut vel, háliidivččen muhtin sálmma. Dál dego jurddašan, mun háliidan dan sotnabeaiskuvlla lávllagirjjis lávlestit ovtta sálmma goit. Muhto dat jietna lea báljo ja inge dal dieđe máhtán go mun dan nuohtage nu albma láhkai, muhto mun lávllun. Láven jurddašit ahte gal lávlu go juohkehaš nu mo máhttá. Mun dan nie láven jurddašit, mun goit dieđe. Jurddašin dán lávlut. Go ožžon dan nuohta, dál duhát ginttal cahkánit. Dál duhát ginttal cahkánit dán eatnan seavdnjadii ja duhát násti suonjardit fas almmis vulos deike. Ja juohke rihkkas gávpogis dat illu sáhka lea, dat Hearrá Jesus riekadii min Ipmil beasttamet. Don Betleheme nástažan mii čuovgga eatnamiid, don buhte ráfi doaivvu dál bohccuid váimmuide. Don sádde váivvan váimmuide du láđis čuovgasa, mii Ipmil ráhkismuođa fal dál juovllaid duođašta.